Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. U kon miti wan baala ya so, kai wi taki a abi wan bosikopu fu be sa kon fu paati a bosikopu go moo faa meke kondee yee, bika a kon weli. Mi baala, fa i go anga i, sama a yu, en san e pasa anga i nownow ya? Ai go saafi saafi, basi Flexi. Mi na Monsieur Soda, den e kai mi septième du nom. Ai, mi wani pasa wan bosikopu a ini a kondee. I seefi sabi, ala wan busikondee sama ná o wai fende, ma wan dwengi a ini a kondee, da mi be wani meke kondee yee. San na a dwengi? Te u mu taki en bun, fi i mu luku en bun, a pampila sani ya taanga, mi á denki a mu abi en. Ma somen sama ná o abi a deki ati fu kon taki. Te i yee den man enke mi ya kon a doose, wani taki a dwengi bigi. San na a dwengi? Te i kon saka a pampila, ai teke ten. So i yee san den e taigi i, i mu saka nyun dossier, a nái go bun. Bika mi saka wan fu wan meisyo fu mi, mi be saka en a wan yali. Den daai daai mi te taki mi pampila be kaba a ini. Di mi kon baka sigisi mun, den taki du fu mi pampila mu meke fosi. Mi meke du fu mi fo mun langa, mi á be fende en. Di mi kon, fu u koni bun, bakaa taki mi tape du poing sur la table, fu a kon bun, a di mi ligeli en. Kon saka baka a 29 décembre. Na a isi de fosi mi kon teke en, en mi saka du fu mi. Du fu a meisyo mi be wani saka a isi de, den taki a dossier de faalfaal. A á bun moo seefi. U o saka nyun wan tide, da mi denki u abi a biibi taki a o seeka. Ma mi denki na a mu man, bika mi kengi idee anga somen sama. Pasa tu dii boo mi kon ya, mi si sama e kee, yo, abi sama di mi tyai, den seefi sa de kotoigi, bika abi sama di mi tyai go a ini anda, mi si taki, ei, a sama ya abi a dwengi, abi sama di den e taki, yu ái taki Faansi, yu e kon suku Faansi pampila, dati mi sa de témoin taki en, a de kelle. Kon taki di i go a ini se ya, di i go luku a système fa den e wooko, a den sama di e wooko anda taigi den sama taki yu ái taki Faansi, yu á man saka fu pampila sani? Na ala den, a abi somen, bika mi yee en anga mi yesi taki, yu ái taki Faansi, yu e kon suku pampila. Fa sama ná e taki Faansi? Faansi a wan sama di u taki a de melting pot, wani taki na ala sowtu sama de ne en. Ala sowtu sama, yu e taki Faansi, yu ái taki Faansi, i man abi Faansi pampila. Ya a sama kon saka passeport fi en pikin. Te mi be daai gwe, ma wan sani nangaa mi, en daai kon baka taki en go yeepi en, a mesiyo, mi taki papa, fi i yeepi en taki, en mi daai kon fu soi en. A di u go fosi, bika den taigi en taki a dossier fi en á bun, a rejeté, wani taki gaanlanti, a dossier den ná poi accepter en so. Ma te den taki a á poi accepter, yu seefi vérifier taki ala den pampila fu a sama be doo fu a saka pampila fi en? A dossier fi en, u á poi vérifier en, den seefi taki yu á sabi. Den taigi u taki yu á sabi. En taki u mu taigi a sama san pasa, bika a sama á fusutan. En di u go, di mi akisi a man, wan bia seefi be e wooko de, ai taki busitongo. Ná tide seefi du fi en, na a taa dei di mi be kon. En den taki a tem fi en bun ete, ma a mu meke a nyun dossier, a mu puu nyun foto, bika a senten avril, fo mun fu baka yali, 2023, a yali di pasa a be saka fi en. Da wani taki ná mi wawan de a ini, mi abi taa sama ete, ma somen, mi á sabi na feele den e feele, den á poi kon, ma mi, den taki wan kofu na e misi wan gaan ede, da tide mi taki, ma na fu a toon ogii gi mi, Gadu taampu. Ma a problème fu u mu taki nownow enke fa i e taigi u ya so, peesi enke a problème komoto, bika fu den e taigi u taki den pampila fu u, a dossier fu u á complet, kande na la mairie fu u ya so meke a fowtu, kande na gaanlanti anda, peesi enke a problème komoto. A problème komoto na ala se. San na ala se? Den sama di e kon saka seefi, kande den ná e luku den pampila, a komoto ne en, den mu luku a leisi. Den sama pe u e go saka en seefi, a problème de a den. Fu mi dossier á complet, san den e teke a pampila e gi mi récépissé taki mi mu wakiti. Wani taki iseefi ná e tii a sani bun. Ma kon taki gi yu, mi á sabi go moo faawe so, ma a procédure fa den taki a so a mu waka fu te i kon saka en pampila, den á mu gi yu wan récépissé, fa a procédure de? We, fu mi, fi i dossier á complet, den á mu gi i récépissé. Bika ná meti kande u e go a busi u e go onti, ofu i e go uku, mi o kisi fisi ofu mi á o kisi fisi, den o gi mi pampila ofu den ná o gi mi pampila. Na a dossier mu a wan leisi, meke den sama lesipeki a leisi, a dati mi be wani taki. Ma tide a so, tamaa a so, mi be saka fu mi, mi o taki du fu mi. Bika te i e taki wan sani ya i mu taki a du fi i fosi. Mi be saka du fu mi pampila bika a be kaba. Ne mi a hau pampila, te a kaba, i mu gi den a hau wan di kaba, a kaba wan. En mi no be fende, mi be bai mi tem. A flow di be de ape taki a ná e teke a tem, piimisi. Mi bai wan tem fu 12 euro 50. A taki a ná o teke en. A dei di mi kon akisi den taki a dossier fu mi, mi bai, a flow a fu ala a sani. En tu a tem, te na ape mi kon daai bai tem baka. A leti ala mi leti, den se den wai computer kon gi mi, mi kon bai tem baka. Da a leti enke mi bai tu boo tem. I si, da a sani de a dwengi, mi e si en. Da gi yu san i e si, i si enke taki den sama di e wooko na a pampila peesi ná e du a wooko fu den, fu san e pasa? Den e du en bun, ma den mu luku en a fini moo, bika na mi wawan abi wan sama, fu wan sama taki a ná abi dwengi, meke a kon a dyoli tu, da a taki wan sani. Taki mi ná abi dwengi fu pampila sani. Da u o si, den si mi fiingi en gi den sama. Sama di ná abi problème, meke a kon, da a taki a ná abi problème. Oke, a bosikopu di mi e pasa gi den sama tide, sama i e pasa a bosikopu gi? Mi e pasa en gi ala sama. Den sama, den mu e luku den pampila sani fu den. So yu, te i go na a kantoor, aliki bun san a sama e taigi i. Den sama di e wooko, den seefi den mu wooko anga den ati. Bika ala sani ya fu goontapu sani. Fa mi e taki ya, a fu wan moment, a kon i kon kon a goontapu ya. Ma den no mu teke sama fu e dwengi, pasa di sama fesi, di i kon, a sama kon a tan fu te 12 yuu, te a lasti moment i kon i e taki den ná e paati nombuu moo, a sigisi nombuu namo, ofu a 10 nombuu namo den e paati. Meke den taki den sani, informasi e pasa bun. Bika den taki den meke pikin osu, ma a osu de nyoni fu oli sama. Bika a Soolan a wan gaan kondee. Saide meke mi taki a sani ná e go bun? Gaanse sama, o, i be mu go saka na Amana. Ma fi i ná a wagi fu go na Amana no? Fa yu o poi go na Amana go saka pampila? O, i be mu go saka na Amana. A omen sama e tan taki i be mu go saka na Amana. Ma i meke moiti fu go anda. I si, da a sani, a kon e weli kaba. Den man enke mi, a sani kon e weli kaba. Bika na now mi sabi. Mi na a fo leisi mi e kon saka ya. Carte d'identité na a fo leisi. Wani taki a moi moi yali kaba. Ya, dati be wani pasa gi den sama. Oke, mi baala, gaantangi fi i. San na a problème di i abi fu taigi u, bika mi kisi fu yee tu fa mi fusutan san Monsieur Soda hali kon taigi u, a taki iseefi i e kisi a dwengi fu a pampila sani? Ya, dati a tuu, bika i e waka, i mu abi boo fu waka a Soolan ya so, omdat bepaalde sani den e akisi ya so, pampila sani di i akisi, a á de fanowdu a ini a sani. Dus mi á sabi, ma den e akisi tumisi fu pampila, en i mu abi boo, plus i mu abi moni, bika i e waka, i e fooseli. Te i taki i mu abi boo, kon taki den leisi di den e gi u fu meke den pampila, i e si enke taki na a ya wawan den e akisi, efu kande na ala peesi a de so? A ná ala peesi a de so, a Soolan wawan ya a de so, mi denki, bika efu i mu go saka wan paspoort gi wan pikin, saide i mu abi a sama di no de fanowdu a ini a pampila de, bijvoorbeeld? Saide i mu abi a sama adres, ala sani fu a sama di no de fanowdu? Monsieur Soda, a ini san a uman ya e taki, i e confirmer? Ai, san ai taki mi e confirmer, bika a abi sama di mi si ya so. Miseefi mi be e kon saka gi a pikin. Den taki a mma mu de namo namo, a mma seefi mu kon. Ma mi na a pikin, mi erken en. Miseefi abi a Faansi nationalité. Ma den taki a mma mu kon namo namo. A so den be taigi mi. En yu, a nownow ya so, san na a moo gaan, kon taki a moo gaan tyotyo di i kisi fu a pampila sani? Boi, mi waka wan pisi, a 5 yali kaba mi e waka, en mi stop, mi gwe a Saanan baka, mi á poi moo. Oke, ma ala den pikin fi i be de a ini a wei taki den be mu fende den pampila? Eeye, ma den fende den, ma miseefi taki, miseefi fu fende, mi á poi, mi á e suku moo tu, bika a fooseli. Oke, i sa, gaantangi fi i. Monsieur Soda, septième du nom, i abi wan mofu fi i ete? Ai, san mi sa taigi en taki, a á mu fika, bika efu a gwe, da den pikin o fika, mi á o taki den de a yaayo, ma meke a abi a biibi go doo, kande a sa fende fu yeepi den pikin, bika den pikin ya o tamaa. Oke, gaantangi fi i.